ပဵၼ်ၵႂၢမ်းပွတ်းပွတ်းငၢႆႈငၢႆႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေပဵၼ် สุขสันต์ ၼႆတႄႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ สุขสันต์วันเกิด ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁႂ်ႈမီးတၢင်းသိူဝ်းၸႂ် ၼႂ်းဝၼ်းၵိူတ်ႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ပေႃးဝႃႈ ၶႂ်ႈလၢတ်ႈယၢဝ်းယၢဝ်းၼႆၵေႃႈ တေမီးထႅင်ႈ ၵိၼ်ၵိၼ် ပႆပႆ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းတေမီး ဢွၵ်ႇသဵင်ပၼ်သွင်ၵမ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ให้มีความสุขมาก ၼႆႉၶႃႈ တႅမ်ႈ มาก တူဝ်လဵဝ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ မီးဢၼ်ၼႆႉတၢင်းလင် မၼ်းၵေႃႈတေလႆႈဢၢၼ်ႇဝႃႈ ขอให้มีความสุขมากๆ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ တီႈၼႆႈၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ขอ ၵေႃႈ ขอ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ให้ ၼႆႉၶႃႈ มี ၵေႃႈ มี ความสุข ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ สุข ၵေႃႈ သတိတ်ႉ ၵႃႉၽႅတ်ႈ ယၵ်း สุข ဢၼ်ၼႆႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ มากๆ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵႂၢမ်းတႆးႁဝ်းၶႃႈ တႅမ်ႈလိၵ်ႈၼႆႉ တႅမ်ႈသွင်တူဝ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉတႅမ်ႈတူဝ်လဵဝ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ มากๆ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁႂ်ႈမီးတၢင်းသိူဝ်းၸႂ်ၼမ်ၼမ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ၵေႃႈ มากๆ ၼၼ်ႉၵေႃႈ ၼမ်ၼမ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ความสุข ၵေႃႈ တၢင်းသိူဝ်းၸႂ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ความสุข ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ တၢင်းသိူဝ်းၸႂ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၼမ်ၼမ် ၼႆႉၵေႃႈ มากๆ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၽၢင်ႉသတိသေတူၺ်းၵႂႃႇၵမ်းထႅဝ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ တီႈၼႆႈတေမီး good luck ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ good luck ၼႆႉၵေႃႈ ขอให้โชคดี ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ขอให้โชคดี ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ good luck ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈႁဝ်းၶႃႈယွၼ်းသူးပိူၼ်ႈ ႁႂ်ႈၵၢမ်ႇလီၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ good luck ၵေႃႈတေပဵၼ် ႁႂ်ႈၵၢမ်ႇလီသေၵမ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈ ขอให้โชคดี ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ดอ อี ดี ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ขอ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ให้ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ โชค ၼႆႉတေပဵၼ် ชอช้าง ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ชอช้าง ၵေႃႈတေပဵၼ်သဵင် ၶျႃႉ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ၶျႃႉ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ชอ โอ คอ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ชอ โอ คอ โชค ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉတေပဵၼ် สระโอ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ สระโอ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးႁဝ်းၶႃႈသႂ်ႇ คอควาย တၢင်းၼႃႈၼႆႉ မၼ်းတေပဵၼ် ပေႃးဝႃႈမီးသွင်တူဝ်ၼႆႉလၢႆလၢႆ မၼ်းတေပဵၼ် โชค ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ မၼ်းတေပဵၼ် โช ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ โช ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢဝ် ၶႃႉၽႅတ်ႈၼႆႉတေပဵၼ် โชค ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈမၼ်းဢၢၼ်ႇၸိူင်ႉၼႆၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ สระโอ ၼႆႉ မၼ်းတေပဵၼ် တူဝ်တႅၼ်းတိုတ်ႉသွင် ဢွၵ်ႇသဵင်တိုတ်ႉသွင်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ မိူၼ်ၸိူင်ႉတီႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ၶျႃႉ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ၶျေႃး ႁွပ်ႇ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ တေပဵၼ် ၶျႃႉ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ တိုတ်ႉသွင်တီႈတႄႉ တေလႆႈမႃးတိုတ်ႉတၢင်းၼႃႈၼႆႉ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉမၼ်းတႅမ်ႈလႆႈၼႆႉၶႃႈ ၾွၼ်ႉၶဝ်မီးပၼ်ႁႃၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈ ၶျႃႉ တိုတ်ႉသွင် ၵႃႉၽႅတ်ႈ ၸမ်ႈတႂ်ႈ โชค ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းၵေႃႈတေပဵၼ် โชค သဵင် โชค ၼႆႉ တေပဵၼ် ၶျႃႉ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ สระโอ ၼႆႉ တေပဵၼ် တိုတ်ႉသွင်တီႈၼႆႉ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ โชคดี ดอ อี ดี ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ขอให้โชคดี ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈ ႁႂ်ႈၵၢမ်ႇလီသေၵမ်း ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ၵၢမ်ႇလီသေၵမ်း ၼႆႉ ၵၢမ်ႇလီၼႃႇ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ good luck ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ขอให้โชคดี ယဝ်ႉၵေႃႈ wish you success ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ wish you success ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ขอให้สมหวัง ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ success ขอให้สมหวัง ขอให้สำเร็จ ขอให้ ဢွင်ႇမၢၼ် ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈ wish you success ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ขอให้สมหวัง ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မိူၼ်ၼင်ႇႁဝ်းၶႃႈ ယိူင်းဢၢၼ်းဝႆႉ หวัง ဝႆႉ ဝူၼ်ႉဝႆႉၼၼ်ႉ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁႂ်ႈမၼ်းမိူၼ်ၼင်ႇၵၢင်ၸႂ်ႁဝ်းၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ။ ขอให้สมหวัง ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ขอให้สมหวัง ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ขอให้ ၼႆႉၶႃႈ สม ၼႆႉ ပေႃးဢမ်ႇပႃး ไม้หันอากาศ တၢင်းၼႃႈ တၢင်းၼိူဝ်ၼႆႉ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဢမ်ႇပႃး ไม้หันอากาศ ၸိူင်ႉၼႆ တၢင်းၼိူဝ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ တေပဵၼ်တိုတ်ႉသွင်မိူၼ်ၵၼ် ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပူၵ်းပွင်ၵၼ် ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ สม ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ สอ มอ สม ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ขอให้สม ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ หวัง ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဝႃႉ ငႃႉၽႅတ်ႈ หวัง ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဝႃႉ ငႃႉၽႅတ်ႈ หวัง ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းတေမီး ပေႃးမီး ไม้หันอากาศ တၢင်းၼိူဝ်ၼႆႉ ဢၼ်တၢင်းလင်ၼႆႉ တေပဵၼ်ၽႅတ်ႈမၼ်း ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ တေမီး หอหีบ သႂ်ႇတၢင်းၼႃႈ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ဢဝ်တူဝ်လဵၵ်ႉႁဵတ်း ဢဝ်တူဝ်သဵင်တႅမ်ႇ ႁဵတ်းသဵင်သုင် ၼႆႉၶႃႈ။ ႁဵတ်းသဵင် ၸိူင်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ วัง ပဵၼ်သဵင်တႅမ်ႇ ႁဵတ်းသဵင်သုင် ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ วอแหวน ၼႆႉ ပဵၼ်သဵင်တႅမ်ႇ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ သဵင် ဢမ်ႇၸႂ်ႈ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ วอแหวน ၼႆႉ တေပဵၼ် วอ ပဵၼ်ပႃးသဵင်ၸမ်ႈၼႃႈ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးႁဝ်းၶႃႈၶႂ်ႈႁႂ်ႈ မၼ်းဢမ်ႇပႃးသဵင်ၸမ်ႈၼႃႈ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ တေလႆႈဢဝ် หอหีบ ၼႆႉ မႃးသႂ်ႇတၢင်းၼႃႈ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဢမ်ႇပႃး หอหีบ ၼႆႉ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ မၼ်းတေပဵၼ် วัง ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ วัง ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပဵၼ်သဵင်ၸမ်ႈၼႃႈၵႂႃႇၵမ်းသိုဝ်ႈ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းပဵၼ် วอ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၸိုဝ်ႈဝႃႈ วอ ၼႆႉၶႃႈ။ မၼ်းပႃးသဵင်ၸမ်ႈၼႃႈ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးႁဝ်းၶႃႈ ဢမ်ႇပႃး หอหีบ တၢင်းၼႃႈၼႆႉ တေပဵၼ် วัง ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢဝ် หอหีบ သႂ်ႇၼႆႉ တေႁဵတ်းႁႂ်ႈသဵင်မၼ်း ပဵၼ်သဵင်ယႂ်ႇၵႂႃႇၵမ်းလဵဝ် ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ သဵင် ဢမ်ႇၸႂ်ႈသဵင်လႅမ် သဵင်တႅမ်ႇ ၸိူင်ႉၼၼ် ပဵၼ်သဵင်ယႂ်ႇၶိုၼ်ႈၵႂႃႇၼႆႉ หวัง ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇၸႂ်ႈ วัง ၼႆႉၶႃႈ။ ဢဝ် หอหีบ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ หอหีบ သႂ်ႇတၢင်းၼႃႈ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၽၢင်ႉသတိသေတူၺ်း ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ขอให้สมหวัง ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ขอให้สมหวัง ၼႆႉၶႃႈ။ မီးတီႈၼႆႈ လူဝ်ႇတွင်းယူႇသွင်တူဝ် ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ တူဝ်မၼ်း တူဝ်မႄႈလိၵ်ႈမၼ်း မီးသွင်တူဝ်ၸွမ်းၵၼ် ၸိူင်ႉၼႆ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ တေပဵၼ်သဵင်တိုတ်ႉသွင် ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ပေႃးဝႃႈၶႂ်ႈဢဝ် ပေႃးဝႃႈမီး หอหีบ တၢင်းၼႃႈ ၸိူင်ႉၼႆ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မႃးတတ်းသဵင်တူဝ်လဵၵ်ႉ တူဝ်တၢင်းလင်ၼႆႉ ႁႂ်ႈမၼ်းပဵၼ်သဵင်ယႂ်ႇၶိုၼ်ႈ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ တေပဵၼ် ယူႇတီႈသဵင်လႅမ် သဵင်ၸမ်ႈၼႃႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၶိုၼ်ႈပဵၼ်သဵင်ယႂ်ႇ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ หวัง ၼႆႉၶႃႈ။ สมหวัง ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇၸႂ်ႈ สมหวัง ၶႃႈၼႃႇ။ ပေႃးဢဝ် ห หีบ ၼႆႉဢွၵ်ႇ ห หีบ ၼႆႉဢွၵ်ႇ တေပဵၼ် สมหวัง ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ขอให้สมหวัง ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈမီး ห หีบ ႁဝ်းၶႃႈတေဢွၵ်ႇသဵင် หวัง ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ယွၼ်းသူးႁႂ်ႈဢွင်ႇမၢၼ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်းသူးႁႂ်ႈ မိူၼ်ၼင်ႇၵၢင်ၸႂ်ၼႂ်းၶေႃးၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဝူၼ်ႉဝႆႉ ဢၢင်ႈဢၢၼ်းဝႆႉၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ขอให้ မိူၼ်ၼင်ႇဢၢင်ႈဢၢၼ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈတႄႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃး ယွၼ်းသူးႁႂ်ႈဢွင်ႇမၢၼ် ขอให้ ဢွင်ႇမၢၼ်ၼႆၼၼ်ႉ ယွၼ်းႁႂ်ႈဢွင်ႇမၢၼ်ၼၼ်ႉ တေပဵၼ် wish you success ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးႁဝ်းၶႃႈ ၵႂၢမ်းဢင်းၵိတ်ႉၼႆႉ ပေႃးႁဝ်းၶႃႈ ပိၼ်ႇႁႂ်ႈမၼ်းသိုဝ်ႈသိုဝ်ႈၵမ်းလဵဝ် မၼ်းဢမ်ႇလႆႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းတေ ဢမ်ႇမီးၵႂၢမ်းမိူၼ်ၵၼ်တႄႉ ၶဝ်တေဢဝ်တီႈဢၼ်မၼ်း ၵႂၢမ်းမၢႆမၼ်းမိူၼ်မိူၼ်ၵၼ်ဢိတ်းၼိုင်ႈ မႃးသႂ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ wish you success ၼႆႉၵေႃႈ ขอให้ success ၼႆႉ မၼ်းၵႂၢမ်းဢင်းၵိတ်ႉၼႆႉ ၶေႃႈလဵဝ် မၼ်းၸူပ်းမူတ်း ၵူႈမဵဝ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဝႃႈ ขอให้ ဢွင်ႇမၢၼ် ႁႂ်ႈမိူၼ်ၼင်ႇၵၢင်ၸႂ်ၼႂ်းၶေႃး ႁႂ်ႈပဵၼ်သင် ပဵၼ်သင် ၸိူဝ်းၼႆႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပဵၼ်လွင်ႈလီမူတ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁႂ်ႈယဝ်ႉတူဝ်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ wish you success ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ขอให้สมหวัง ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ယွၼ်းသူးႁႂ်ႈဢွင်ႇမၢၼ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ႁႂ်ႈမိူၼ်ၼင်ႇဢၢင်ႈဢၢၼ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ တေမီး have a safe trip ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ have a safe trip ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈ ขอให้เดินทางปลอดภัย ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ขอให้เดินทาง ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ထ ဢပွတ်း င ၽႅတ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ทาง ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ปลอด ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပ လ ႁွႆး တ ၽႅတ်း လွတ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ปลอด ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ภัย ၽႃႉၵႆႇၶိုၼ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၸမ်ႈၼႃႈ ภัย ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈ ภอ ไอ ภัย ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ภอ ไอ ภัย ไม้หันอากาศ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ย ยักษ์ ၼႆႉ ပေႃးယူႇတၢင်းလင်ၼႆႉ မၼ်းတေပဵၼ်ၵႆႇၶိုၼ်း ပၼ်ပိူၼ်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းတေပဵၼ်ၵႆႇၶိုၼ်း ၼႆၶႃႈ ပေႃးယူႇတၢင်းလင် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ မၼ်းတေမီး ไม้หันอากาศ မႃးဝႆႉတၢင်းၼိူဝ်မၼ်း ၸိူင်ႉၼႆ တေပဵၼ် ၽႃႉၵႆႇၶိုၼ်း ၸမ်ႈၼႃႈ ภัย ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပဵၼ် ภ สำเภา ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈ ขอให้เดินทางปลอดภัย ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈ have a safe trip ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈ ขอให้เดินทางปลอดภัย ၼႆၶႃႈ။ ယွၼ်းႁႂ်ႈဢွၵ်ႇတၢင်း လွတ်ႈၽေးၶဵၼ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်းႁႂ်ႈဢွၵ်ႇတၢင်း လွတ်ႈၽေးၶဵၼ် ၼႆၵေႃႈ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ นะครับ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးပဵၼ်ၽူႈယိင်းၵေႃႈ ปลอดภัยนะคะ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်းသူးႁႂ်ႈပိူၼ်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ တေမီးထႅင်ႈ be healthy ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ be healthy ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ healthy ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈ ขอให้ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ สุข ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ สุขภาพ ၼႃႇ สุขภาพ ၼႆ တီႈၼႆႈၼႆႉ မၼ်းတေဢၢၼ်ႇ สุขภาพ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ สุขภาพ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈ สุขภาพ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈၼႆႈၼႆႉ တေပဵၼ် ဢွၵ်ႇသဵင် ၶႃႈ ဢိတ်းၼိုင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ สุขภาพ ၼႆ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၸိူင်ႉၼၼ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ สุขภาพ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပိူၼ်ႈတေဢၢၼ်ႇဝႃႈ สุขภาพ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ขอให้สุขภาพ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ แข็งแรง ၼႆၶႃႈၼေႃႈ แข็งแรง ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ แข็ง ၵေႃႈ ၶ ဢႄတၢင်ႇ င ၽႅတ်း แข็ง ၼႆၶႃႈၼေႃႈ သႂ်ႇ ไม้ไต่คู้ တၢင်းၼိူဝ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈ แข็งแรง ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ รอ แอ งอ แรง ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ လ ဢႄတၢင်ႇ င ၽႅတ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ တီႈၼႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈ တေပဵၼ် แรง ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ สระแอ ၼႆႉ ပေႃးဝႃႈ မၼ်းတႅမ်ႈၸိူင်ႉၼႆ မၼ်းမီးတူဝ်ၽႅတ်းတၢင်းလင်ၼႆ မၼ်းတေဢဝ်မႃးၶိုၼ်ႈပဵၼ် ဢႄတၢင်ႇ တၢင်းၼိူဝ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉတီႈၼႆႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ရ ဢႄတၢင်ႇ င ၽႅတ်း ၸမ်ႈၼႃႈ แรง ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈ แข็ง ၶ ဢႄတၢင်ႇ င ၽႅတ်း แข็ง ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ขอ แอ ၼႆၶႃႈ ขอ สระแอ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ ง งู ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ แข็งแรง ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေပဵၼ် ขอให้สุขภาพ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ สุขภาพ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းတေဢၢၼ်ႇဝႆးဝႆး ၸိူင်ႉၼၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇလႆႈဢၢၼ်ႇဝႃႈ สุขภาพ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈၼႆႈၶႃႈၼေႃႈ ပေႃးတီႈတႄႉ တီႈၼႆႈၼႆႉ တေပဵၼ် สุข ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈၼႆႈ ပေႃးၽၢတ်ႇၵၼ်ၼႆ တေပဵၼ် ภาพ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးမႃးဢၢၼ်ႇပွင်းၵၼ်ၵေႃႈ ပိူၼ်ႈတေဢၢၼ်ႇဝႃႈ สุขภาพ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပၢႆးယူႇလီ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ สุขภาพ ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ပၢႆးယူႇလီ ၼႆၶႃႈ။ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်းသူးႁႂ်ႈ ပၢႆးယူႇလီ ၶႅင်ႁႅင်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈ ขอให้สุขภาพแข็งแรง တီႈၼႆႈၵေႃႈ တေပဵၼ် ႁႂ်ႈယူႇလီမီးႁႅင်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈငၢႆႈငၢႆႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ ၵႂၢမ်းတႆးႁဝ်း ဢၼ်ပွတ်းမၼ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ ႁႂ်ႈယူႇလီမီးႁႅင်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈ ขอให้ ပၢႆးယူႇလီ ၶႅင်ၶႅင်ႁႅင်းႁႅင်း ၼႆၵေႃႈလႆႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ မၼ်းတေယၢဝ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၵေႃႈၼၼ်ႉၵေႃႈ ႁႂ်ႈယူႇလီမီးႁႅင်း ၼႆၵေႃႈ ငၢႆႈတီႈသုတ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ တေမီးထႅင်ႈ wish you happiness ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ wish you happiness ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ขอให้อยู่ดีมีสุข ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေပဵၼ် တီႈၼႆႈၼႆႉ တေပဵၼ် ขอให้ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ อยู่ ယဝ်ႉၵေႃႈ တေမီး ดี ၼႆၶႃႈၼေႃႈ มี ၼႆၶႃႈၼေႃႈ สุข ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မႃးႁၢင်ႇၵၼ်ဢိတ်းၼိုင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ ႁၢင်ႇၵၼ်သေၸၢမ်းတူၺ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ขอให้อยู่ดีมีสุข ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ อยู่ดี ၼႆႉၵေႃႈ ယူႇလီ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ อยู่ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ อยู่ ၼႆႉတေပဵၼ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တူဝ်ၼႆႉထုၵ်ႇလီတွင်းဝႆႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ อยู่ ၼႆႉ ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆတႅမ်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းတေမီးလၢႆတူဝ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ อยู่ อย่าง อย่า ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တေမီး อ อ่าง တင်းၼၢင်း ၸႂ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ อ อ่าง ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ยอ อู ไม้เอก อยู่ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ออ ยอ อู ไม้เอก อยู่ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈ อยู่ ၼႆႉ မၼ်းတေမီး อ อ่าง တင်းၼၢင်း ပႃး ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တွင်းဢဝ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ မီးလၢႆတူဝ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ขอให้อยู่ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ อยู่ ၼႆႉ ႁဵတ်းၼႆတႅမ်ႈၼႆၵေႃႈ တွင်းၵႃႈၼၼ်ႉၵေႃႈပေႃး ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ดอ อี ดี มอ อี มี ၼႆၶႃႈ။ อยู่ดีมีสุข ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈ ขอให้อยู่ดีมีสุข ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈ ႁႂ်ႈယူႇလီမီးတၢင်းသိူဝ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁႂ်ႈယူႇလီမီးတၢင်းသိူဝ်းၼႆ อยู่ดี ၵေႃႈ ႁႂ်ႈယူႇလီ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ มีสุข ၼႆၵေႃႈ မီးတၢင်းသိူဝ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ สุข ၼႆႉၵေႃႈ တၢင်းသိူဝ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ တေမီး ပေႃးတီႈၼႆႈၼႆႉ တေမီး ขอให้รวยๆ เฮงๆ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၼ်းထႆးၶဝ် တေၸိူၵ်ႈႁွင်ႉၵၼ်ဝႃႈ รวยๆ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ รวยๆ ၵေႃႈ ႁႂ်ႈမီးမီး ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ เฮงๆ ၵေႃႈ ႁႂ်ႈႁိူင်းႁိူင်း ၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ။ ၵေႃႈ ขอให้รวยๆ เฮงๆ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ။ ပေႃးပဵၼ် ၽႃႇသႃႇဢင်းၵိတ်ႉၼႆႉၵေႃႈ တေဝႃႈ have a good day ၼႆၵေႃႈ လီတင်းဝၼ်း ၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ။ ၵေႃႈ ၶဝ်တေမီးဝႃႈ รวยๆ เฮงๆ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မၢၵ်ႈမီးႁိူင်းႁိူင်း ၸိူင်ႉႁဝ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈ have a good day ၼႆၵေႃႈ ပဵၼ်ၵႂၢမ်းတီႈယွၼ်းသူးပၼ် ႁႂ်ႈဝၼ်းၼႆႉ ၵၢမ်ႇလီတင်းဝၼ်းႁဝ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ขอให้โชคดี ขอให้รวยๆ เฮงๆ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၼ်းထႆးၶဝ်တေၸိူၵ်ႈလၢတ်ႈၵၼ်တီႈဝႃႈ รวยๆ เฮงๆ นะคะ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ วันนี้ขอให้รวยๆ เฮงๆ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ႁႂ်ႈမီးလၢပ်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵၢမ်ႇလီ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁိူင်းႁိူင်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ ขอให้รวยๆ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ เฮงๆ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈလႆႈလၢတ်ႈပႃးယဝ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မႂ်းပေႃးသႂ်ႇဢၼ်ၼႆႉပႃးတၢင်းလင်ၼႆ တေပဵၼ်ဢွၵ်ႇသွင်သဵင် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈၼႆႈၵေႃႈ รวยๆ ၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉသႂ်ႇသွင်ဢၼ် မၼ်းတေဢွၵ်ႇသဵင်သွင်ၵမ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ တီႈၼႆႈ เฮง ၼႆႉ ဢၼ်လဵဝ် မၼ်းၵေႃႈတေဢွၵ်ႇသဵင် เฮงๆ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉ လိၵ်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ မၢင်ပွၵ်ႈၵေႃႈ ပိူၼ်ႈတေတႅမ်ႈၸိူင်ႉၼႆ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ သႂ်ႇသွင်ၶိတ်ႇတၢင်းၼိူဝ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ รวยๆ ဢွၵ်ႇသဵင်ၼႆႉၵေႃႈ เฮงๆ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ เฮง ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ သႂ်ႇသွင်ၶိတ်ႇၸိူင်ႉၼႆၵေႃႈ တေပဵၼ်သွင်သဵင်ၵေႃႈ ပဵၼ်လႆႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ขอให้รวยๆ เฮงๆ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပဵၼ်တီႈဝႃႈ ဢမ်ႇၶႂ်ႈတႅမ်ႈသွင်တူဝ်သွၼ်ႉၵၼ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းတေငၢႆႈငၢႆႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပိူၼ်ႈတေႁဵတ်းၼႆ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ รวยๆ เฮงๆ ၼႆႉၵေႃႈ รวย ၼႆႉ ပွင်ႇဝႃႈမီး ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ เฮง ၼႆႉ ပွင်ႇဝႃႈႁိူင်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶေႃႈႁႂ်ႈမၢၵ်ႈမီးႁိူဝ်ႈႁိူင်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁိူင်းၵေႃႈ ပွင်ႇဝႃႈ เฮงๆ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ เฮงๆ ၼႆႉၵေႃႈ တေပဵၼ်ႁိူဝ်ႈႁိူင်း ၼႆၶႃႈ။ รวยๆ ၼႆႉၵေႃႈ မၢၵ်ႈမီး ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ขอให้รวยๆ เฮงๆ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈ ႁႂ်ႈမၢၵ်ႈမီးႁိူဝ်ႈႁိူင်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ တေမီး ႁၢင်ႈႁႅၼ်းမႃးၼမ်ဢိတ်းၼိုင်ႈယူႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ တေမီး be well soon ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ Be well soon ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ Soon ၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇႁိုင် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ Well ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ် ႁႂ်ႈလီ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ Well ၼႆႉ ပဵၼ်လီ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ လီၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈလွင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈ ขอให้สบายดีเร็วๆ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ Be well soon ၼႆႉ ဢမ်ႇႁိုင်သင်ၼႆႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ Soon ၼႆႉ ဢမ်ႇႁိုင်သင်ၼႆႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈ ดีเร็วๆ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႂ်းဝႆးဝႆး ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ เร็ว ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ขอให้ သ ပေႃး ဢ ပ ဢ ပွတ်း ၵၢႆႇၶိုၼ်း ၼႆၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ย ยักษ์ ၼႆႉ ပေႃးယူႇတၢင်းလင် တေပဵၼ်ၵၢႆႇၶိုၼ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ขอให้สบาย ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပ ဢ ပွတ်း ၵၢႆႇၶိုၼ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ บอ อา ยอ บาย ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ขอให้สบาย ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ดี สบายดี ၼႆၶႃႈ။ เร็วๆ ၼႆၶႃႈ။ ရ ဢေတၢင်ႇ ဝ ၽႅတ်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ เร็ว ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ရ ဢေတၢင်ႇ ဝ ၽႅတ်ႈ เร็ว ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ขอให้สบายดี ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပ ဢ ပွတ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ย ยักษ์ ၵၢႆႇၶိုၼ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ดี တႃႇလင်ၶတ်းၵႅၼ်ႇ ดี ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ดี ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ดีเร็วๆ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ขอให้สบายดีเร็วๆ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈ ႁႂ်ႈႁၢႆလီဝႆးဝႆး ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ สบายดี ၼႆၵေႃႈ ႁၢႆလီ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ สบายดี ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ สบาย ၼႆၵေႃႈ လီလီ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁၢႆလီ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ขอให้สบายดี สบายดี ၵေႃႈ ပဵၼ်လွင်ႈယူႇလီ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁၢႆလီ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ สบายดี ၵေႃႈ ႁႂ်ႈႁၢႆလီ เร็วๆ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈ ขอให้สบายดีเร็วๆ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ ဢမ်ႇယူႇလီၼႆ ၶဝ်ၵေႃႈတေဝႃႈ ไม่สบาย ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇယူႇလီ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ထႃႈၶဝ်ပွင်ႇဝႃႈ สบายดี ၵေႃႈပွင်ႇဝႃႈ ယူႇလီ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ တေမီးဝႃႈ see you again ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ See you again ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈ ขอให้ได้เจอ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ขอให้ได้พบกันอีก ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ขอให้ได้เจอกันอีก ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ขอให้ได้ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ พบกันอีก ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈၵႂၢမ်းတႆးႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ เจอ ၼႆၼၼ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ เจอ ၼႆႉ สระเออ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ สระเออ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈၼႆႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ จอ ယဝ်ႉၵေႃႈ สระเออ จอ เออ เจอ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ သရႃႉ ဢိူဝ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈမီး သရႃႉ ဢေႇ ႁႄႈ ဢေႃးဢၢင်ႇ တၢင်းလင် တေပဵၼ် သရႃႉ ဢိူဝ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢဝ် ၸေႃးၸၢၼ်း သႂ်ႇၵၢင်ၵေႃႈ တေပဵၼ် ၸိူဝ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶေႃႁႂ်ႈလႆႈ ၸိူဝ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၸိူဝ်း ၵေႃႈ ၸိူဝ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၸိူဝ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ထူပ်း ၼႆႉၵေႃႈ တေပဵၼ် ဢၼ်ၼႆႉ မၼ်းတေပဵၼ် ပေႃးဝႃႈ ဢမ်ႇမီးဢီႈသင် မႆႉႁၼ် ဢႃႇၵၢတ်ႇ တၢင်းၼိူဝ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇမီး ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယူႇတူၺ်းၵၼ် သွင်တူဝ် ၸိူင်ႉၼႆ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းတေမီး တိုတ်ႉသွင် တႂ်ႈမၼ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉတီႈၼႆႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တိုတ်ႉသွင် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပႃႉၽႅတ်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေတွင်းဝႆႉ တေလႆႈတွင်းဝႆႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ ဢမ်ႇမီးသင် မႆႉႁၼ် ဢႃႇၵၢတ်ႇ တၢင်းၼိူဝ် ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ မီးတူဝ်သင်မႃးၸွမ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မီးသွင်တူဝ်တိတ်းၵၼ် ၸိူင်ႉၼႆၼႆႉ ပိူၼ်ႈတေသႂ်ႇ တိုတ်ႉသွင် ပၼ်တူဝ်ၼႃႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တေမီး ၽႃႉ တိုတ်ႉသွင် ပႃႉၽႅတ်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ တေပဵၼ် ၽႃႉ တိုတ်ႉသွင် ပႃႉၽႅတ်ႈ ၼႆႉ ဢွၵ်ႇသဵင် ၽူပ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ တေပဵၼ် ၽူပ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵႃႉ ၼႃႉၽႅတ်ႈ ၵၼ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ မီးမႆႉႁၼ် ဢႃႇၵၢတ်ႇ တၢင်းၼိူဝ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ တေပဵၼ် ၽႅတ်ႈ ၵၼ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တေပဵၼ် ၼႃႉတူဝ်တၢင်းလင် တေပဵၼ်တူဝ်ၽႅတ်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၽႅတ်ႈ လၢႆလၢႆ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢၼ်မီးမႆႉႁၼ် ဢႃႇၵၢတ်ႇ တၢင်းၼိူဝ် ၼႆႉ တေပဵၼ် တိုတ်ႉသွင် ပႃႉၽႅတ်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တိုတ်ႉသွင် တၢင်းၼႃႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ ပႃႉၽႅတ်ႈ တၢင်းလင် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈ ဢၼ်မိူၼ်ဢၼ်ၼႆႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၽူပ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၵႃႉ ၼႃႉၽႅတ်ႈ ၵၼ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵၼ် ဢိၵ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢိၵ်ႇ ၵေႃႈ တၢင်ႇ ၵႃႉၽႅတ်ႈ ဢိၵ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယၵ်း ဢိၵ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉ တေပဵၼ် မီး တေပဵၼ် ဢေႃး ဢီး ၵေႃး ဢိၵ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃး ဢီး ၵေႃး ဢိၵ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃး ဢီး ၵေႃး ဢိၵ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၶေႃႁႂ်ႈလႆႈ ၸိူဝ်း ၵၼ်ဢိၵ်ႇ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ၶေႃႁႂ်ႈလႆႈ ၽူပ်ႉၵၼ်ဢိၵ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးၵႂၢမ်းတႆး တီႈၼႆႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၸိူဝ်း ၼႆႉၵေႃႈ ၺႃး ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁႂ်ႈလႆႈ ၺႃးၵၼ်ထႅင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢိၵ်ႇ ၼႆႉ ပွင်ႇဝႃႈ ထႅင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢိၵ်ႇ ၼႆႉ တေပဵၼ် ဢႃႇၵႅၼ်ႇ ၼႆၶႃႈ။ ဢႃႇၵႅၼ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢႃႇၵႅၼ်ႇ ၵေႃႈ တေပဵၼ် ဢိၵ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ထႅင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁႂ်ႈလႆႈ ၺႃးၵၼ်ထႅင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ႁႂ်ႈလႆႈ ထူပ်းၵၼ်ထႅင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵႂၢမ်းတႆးႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ မၼ်းတေမီးၼမ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ လၢတ်ႈၸွမ်းၵၼ် မူတ်းမူတ်းၵေႃႈလႆႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁႂ်ႈလႆႈ ထူပ်းၺႃးၵၼ်ထႅင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ထူပ်းၺႃးၵၼ်ထႅင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ႁႂ်ႈႁဝ်းလႆႈ ၺႃးၵၼ်ထႅင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ႁႂ်ႈႁဝ်းလႆႈ ထူပ်းၵၼ်ထႅင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ တီႈၼႆႈၵေႃႈ တေမီး ႁႂ်ႈလႆႈ ထူပ်း ႁႂ်ႈလႆႈ ၺႃး ၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ တေမီးထႅင်ႈ wish you love me ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ Wish you love me ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈ ဝိတ်ႉ ၼႆႉ ပဵၼ်ၵႂၢမ်းယွၼ်းသူး ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်းသူးပၼ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယူး ၼႆႉၵေႃႈ သူ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ လပ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁၵ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မီး ၼႆႉၵေႃႈ တေပဵၼ် ႁဝ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁႂ်ႈသူႁၵ်ႉႁဝ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈ ၽႃႇသႃႇထႆးၵေႃႈ တေတႅမ်ႈဝႃႈ ၶေႃ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁႂ်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶေႃ ၼႆႉ တေပဵၼ် ယွၼ်းႁႂ်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶေႃ ၼႆႉ တေပဵၼ် ယွၼ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁႂ်ႈၵေႃႈ ႁႂ်ႈ ၼႆၶႃႈ။ ယွၼ်းႁႂ်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ထိူဝ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ တေပဵၼ် သရႃႉ ဢိူဝ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မႆႉဢဵၵ်ႇ ႁႄႈ ဢေႃးဢၢင်ႇ ၼႆႉ တေပဵၼ် ဢိူဝ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢမ်ႇဢွၵ်ႇသဵင် ဢႃႉ ဢိူဝ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းတေပဵၼ် ထေႃးထူင်း မႃးသႂ်ႇၼႂ်းၵၢင်ၵေႃႈ တေပဵၼ် ထိူဝ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ထေႃး ဢိူဝ်ႇ ထိူဝ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ် ထေႃး ယဝ်ႉၵေႃႈ သရႃႉ ဢိူဝ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ထေႃး ဢိူဝ်ႇ ထိူဝ် ၵေႃႈ ၶေႃႁႂ်ႈထိူဝ် ရၵ်ႉၶျၼ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶျၼ်ႇ ၼႆႉၵေႃႈ တေပဵၼ် ၶျေႃးၶျိင်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶျေႃးၶျိင်ႇ ပဵၼ်သဵင် ၶျႃႉ ယူႇယဝ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶျႃႉ ၼႃႉၽႅတ်ႈ ၶျၼ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶေႃႁႂ်ႈထိူဝ် ရၵ်ႉၶျၼ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶျၼ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶျၼ်ႇ ၼႆႉ တႅမ်ႈၸိူင်ႉၼႆၵေႃႈလႆႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ထိူဝ် ရၵ်ႉၶျၼ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ထိူဝ် ရၵ်ႉၶျၼ်ႇ ၵေႃႈ ၶေႃႁႂ်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ထိူဝ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ရၵ်ႉ ၵေႃႈ ရ ၵႃႉၽႅတ်ႈ ၸမ်ႈတႂ်ႈ ရၵ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶျႃႉ ဢပွတ်း ၼႃႉၽႅတ်ႈ ၶျၼ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶျၼ်ႇ ၶေႃႁႂ်ႈထိူဝ် ရၵ်ႉၶျၼ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈ ႁႂ်ႈသူႁၵ်ႉႁဝ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ လႆႈႁၢင်ႈႁႅၼ်းမႃးၵႃႈၼႆႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈ ပၢႆႉပၢႆႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေပဵၼ် wish you love me ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶေႃႁႂ်ႈထိူဝ် ရၵ်ႉၶျၼ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ If you love me, you can subscribe and share my video ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ၸိူၵ်ႈၸႂ် ထုၵ်ႇၸႂ် ၶလိပ်ႉ ယူႇထုပ်ႉ ၶွင်ၶႃႈၼႆႉၵေႃႈ ယႃႇလိုမ်း တဵၵ်းလၢႆႉ တဵၵ်းသျႄး ၼၼ်ႉၵေႃႈ တဵၵ်း သပ်ႉသၶရၢႆႉ ပၼ်သေၵမ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ မီးၶလိပ်ႉ ၵႃႈၼႆႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁၢင်ႈႁႅၼ်းမႃးၽၢၵ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈပဵၼ်ဢၼ်ယၢဝ်းၵႂႃႇဢိတ်းၼိုင်ႈယူႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ လၢတ်ႈၼမ်ၵႂႃႇဢိတ်းၼိုင်ႈၼႆၵေႃႈ ဝၢင်းၶႂၢင်းပၼ်သေၵမ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးတၼ်း ၸွင်ႇတေမီးၶလိပ်ႉမႂ်ႇမႂ်ႇမႃးထႅင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယႃႇလိုမ်း တဵၵ်းတိတ်းတၢမ်းပၼ်သေဢိတ်းၼိုင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။